大平安，攏總兄弟姊妹們，在哪位都好，𠊎祝大家快樂、平安、健康呀。OK，通把這个今到仰人恁有透个時間，𠊎來到這个台邊順利的，𠊎都想到一个福音，就係在約翰福音3:16節，就係仰講到，因為上帝个愛恁大對這个世間，使到佢派佢个單隻anak來到世間，使到每隻人相信佢儕毋會得到滅亡，但係得到永久个生命。但係上帝惜這世間人啊，因為世間人恁上等上上帝个面前，在上帝个眼中，世間人十分寶貝。但係呢，因為佢造世間人个下，像佢一樣佢講，有上帝个若在世間人个地。當佢造人之時，拿一个無形人從泥个來，佢噴到个氣个，噴到个氣咯，意思分自家有靈个人，連泥都變生。Makanya，佢惜自家。當人跌落罪之時，當亞當毋通跌落罪，反對毋聽上帝个命令，含佢無識个頭過去走失，都跌落罪。也係上帝，連人類甲上帝撇開，分這个罪撇開。透過佢个愛恁大，佢來到世間，佢死在十字架，呀，擔攏總這个罪，這个罪，這个頂薄个罪，分佢打忒，透過佢个犧牲命，這罪打忒來講，係哪儕相信佢來講，得到原諒个罪，透過佢个寶血，哪儕相信佢得救，係毋係得救呢？因為人跌落罪都離開上帝恁遠，分開，毋有近前。當佢死之時，透過佢个寶血，人變曉近前上帝，信佢儕自家曉甲上帝聯絡，分佢合作轉去，分佢和平轉落去啊！人甲上帝，makanya透過佢个愛恁大，佢个愛也毋會个真正啊，都係佢自家單儕上帝來到世間，死在十字架，呀，3日以後佢翻生，係哪儕相信佢儕，毋會得到滅亡，這个聖經講，但係得到永久个生命，呀，自家有得救在耶穌基督。係講哪儕，係講你啊，有聽這福音个講，你打開若个心，你謙卑，你信任佢做若个救主，你得到永久个生命。你還在世間你歇到个講，若个家庭得救，若个生活得救，若个公婆得救，因為在世間你歇到自家人類个愛，十分，十分烈，自家人類个愛，makanya自家需要信任上帝做救主，佢个愛落自家个心中，有上帝个愛落自家个心中，自家行這个世間，tetap有和平，自家行這个公婆，行這个家庭肚，tetap有和平，asal自家用上帝个愛來去對付，tetap有快樂个家庭，啊，𠊎禱告攏總兄弟姊妹有聽个，你打開心，信任耶穌基督係若个救主，你得到救，得到永久个生命，過了若家庭得救，生活得救，頭路得救，攏總得救，在耶穌基督个名个感恩个禱告，哈利路亞，阿門。